अब जमाई एक बार जाएगा तो ठीक है, दूसरी बार जाएगा तो ठीक है। अब यार बार बार जाए तो ये तो यार चक्कर पड़ी जाए यार, हैं? कदर नो। अब यार थम आखो दिन जाओगा तो यार हमार कदर तो कम पड़ेगा। पाछी कोगा यार, ये हमार ससुराल वाला हमार कदर नी करे, कहाँ से करेगा, अच्छा करेगा कई? हैं? तम आखो दिन चले जाओ, हाँ। थोड़ो हिसाब थी जाओ, महीना, 2-3 महीना में जाओ, ने थोड़ा ढंग थी जाओ, हैं? तम तो उलाड़ा खाई ने चले जाओ ससुराल, गोइंग टू। एक बार जाए तो ठीक है, दूसरी बार आए तो ठीक है, तीसरी बार आए तो ठीक है, वो भी आए जाए, पर यार रोज का जाना आना, दूसरे तीसरे दिन तो ये तो गलत पड़ जाता है जमाई के लिए, उनको सोचना चाहिए नहीं तुमको यार, हैं? ने पाछी कई है कि थमार घरवाला सहेल्या सहेल्या मिलेगा नी, बैठे मेरे बेगा, तो इन्होंने क्या जाजी रोज आई जाए यार, हैं? काई दूसरे तीसरे जमाई गया। तो अब वहाँ बैठी ये शरमा शरमा किया, काई मालूम वो। क्या तू तो बुलाती हैगा, हैं? ना नहीं मंडो यो, तू तो बुलाती हैगा? कोनी, मु बुलाई ने काई करूँ, है ना, ने मु आधी बात भी नहीं करूँ आजकल। हमारे गांव में अतरी बात भी नहीं करे, सिटी में करे अतरी बात। हमार के सहेली भी कही देगा के तू, आजकल जमानो अलग चली रह्यो है, आजकल गामड़ा में भी वातां करवा लागी गया है लो। हाँ, ये पेला वाला जमाना भूली गया भी, हैं? जो अपने माँ बाप की मर्जी बोले बात नहीं करता था। ने आजकल जमानो वो चली गयो के पूरी रात भी हो जाए तो भी कहीं कहेगा तो भी वाना की बात नहीं खूटेगा। हाँ, आखी रात हो जाए बात करता करता। फिर भी यार, वो बात कहनी थी यार, मन भूली गयो वो। हाँ? ये देख लो, ये जमाना ये चली रिया। ने घर में जाएगा, सासू वासू जी बैठेगा, लोगों का मेरे बैठेगा नी, तो के थमार जमाई आया हो। ये जमाई कला काई करी रिया है, आखो दन दूसरे तीसरे दन टपकी रिया है। अब जमाई है, आए चले जाया करी, टेंशन वेंशन नहीं रखने सासू जी संभाल तो। हैं? जमाई है, हैं? आए ने करेज है, केवा ने कई टेंशन वेंशन है। जमाई आए ने चाय वाय पिए ने, इन्हें चाय पाए ने, के यार मु जाई रह्यो यार। तो चले जाओगे नी, या वाट पड़ी है, जाई रही है वहीं, सिक्की आड़ी। अब यार कम आओगा तो तुम्हारी कदर भी रहेगा, हैं? ने ज्यादा जाओगा तो नहीं, अब कम आओगा ना, थमन न्यू के रुकी जाओगा ना आज के दिन। तो हाथ का लेवांगा तदबो। काई? असा असा जमाना चाली रहा दादा। लोग तो काई होई गया है। हिसाब ती जाओ नी, हिसाब ती रो नी, हिसाब ती काम करो। यो काई है यो? ले ठोज। ने रोके नहीं का नी, तो जमाई रिसाई ने ऐसा जाएगा फड़की ने, के गोइंग टू गाड़ी पे, ने गाड़ी टांग मारना ने बना बोर्ड, रोड पे। ने इट इज गोइंग टू वाट में, वाट में गाड़ी रोकेगा, तो वहाँ से घर वाले से फोन लगाएगा कि यार, कहो, तमारे रोक्या कौन हमारे? हैं? रोक लेता तो काई हो जाता हमारे? तो के थां तो रोज आ जाए, रोज तीसरा, चौथा दिन आए, काई रोक्या तुम्हारे? हैं? हम तो दूसरा, तीसरा दिन आई जाओ ना, तो दूसरा, तीसरा दिन को मामूद की रोक ही लेता, काजी रुक्यो थारे यहाँ? के या बात तो थमार सही की दी, हैं? थारी मम्मी ने रोक्यो के, तारा भाई ने रोक्यो के, केन रोक्यो? तो पाछी केतर बात कर रही तुम्हारे से? कि हाँ, ये बात तो सही है यार। कि हाँ, तो फिर देव उठी जाने आवांगा लेवा। तो कहा, "थमार देव तो उठा दो, उठा देवा, आ गया होगा लेवा तम तो, हैं?" अबे अभी मांडो हो गयो ना, अबे भाव खाई रहा थोड़ा। ना, वहाँ दो मनक ने कच कच, कच कच, कच कच, चैलेंज करा थमार सब। हाँ। यो भाई, यो बात होनी, यो दो तीन, 15-20 दिन मतलब बोले ना, 16वे दिन मिस कॉल आयो। तो फिर देखेगा यार, हमें घर में मिस कॉल आयो यार। तो फिर बाता करवा लग जावे तो, काई कर रहा था, हमने काई मार गलती होईगी तो ये इस तरह जे ने, इस तरह चाले ने। हम तो यार, हम फोन नहीं लगी रहे ने, वो चले। और दो मनक के रह जाएगा, दो मनक के फिर ये हो जाएगा।